जय सेवा, जय जंगु, जय लिंगु, जय पेरसापेन। नेंडु पवित्र दीक्षा पुण्यभूमि उपकेंद्रम नगा महाराष्ट्र वसंतवाड़ी नाटे नेंडु जंगुलिंगु दीक्षाता कंकणम दोहन लासी वायवल आता जंगुलिंगु दीक्षा पीठाधिपति कुमरम भगवंतराव पटेल साबु, अहने जंगुलिंगु दीक्षा कंकणम गुरु आत्रम किशन राव गुरुजी, अहने जंगुलिंगु गण संस्था कमिटी समदिरे नेमने किते इगे वायवल आता। जंगुलिंगु दीक्षा कार्यदर्शी गेडम जगजीवन राव साबु, अहने जंगुलिंगु दीक्षा प्रचारक कोटनाक मोहब्बत गुरुजी, अहने गोंडवाना सिंगर उर्वेता मोहन गुरुजी, अहने जंगुबाई चैनल मंगम विश्वमराव जंगु, अहने जंगुलिंगु दीक्षा मैनेजिंग कमिटी अध्यक्षुलु आड़ा शेकु साबु, अहने मड़ावी देवराव साबु, अहने मड़ावी मनोहर साबु, अहने उर्वेता प्रकाश साबु, अहने पेंदोर भगवंतराव साबु, अहने पंदरम देवदासु, अहने अनुराधा स्टूडियो कोरेंगा मारुति साबु, अहने जंगुलिंगु दीक्षा भक्तलुरु नेंडु इगे वायवल आता, सुडवच्चु। इगटा नेंडु जंगुलिंगु दीक्षाता कंकणम दोहवलु कार्यक्रमनु सुडना इंजरे कोरेंजन किसेर मंतम। जय जंगु, जय लिंगु, जय पेरसापेन। जंगुलिंगो दीक्षा उपकेंद्रम वसंतवाड़ी महाराष्ट्र तगा नेंडु महाराष्ट्र तगा जंगुलिंगो दीक्षा भक्तलुरु नेमने की आचार विचारते चुडुगुडगु बाइक दादलुरु मीरे मासी समदिरे वासी नेंडु जंगुलिंगो दीक्षा येत्तेरु। समदिरकुन जय सेवा, जय जंगु, जय लिंगु, जय पेरसापेन।